Ma he, nai cha ko chi nai cha ba ta. Ma he. Le sa na ni chu la. Ma na he. Ko sa ni me. Asa ki chi pi da ni le ye. La vi cho sa, ma la pi tla be ta bar ti vi cho sa se bru sa. Na sa se bru sa. Ani tu, Mathai group assistant leader ma cha ha. Sata, le member na. Assistant secretary. Assistant secretary. Executive member. Executive member. Thane man lap kitu. Tanai ta la leader ha pat ba, pat ba, pat ba. Leader ha bi le, just la ma na ja. Na ap lai sa chi ma. Ni la kin kin na. Nai ko ni so la. Pitna kuh a tlah hantainhom pitna chawhn klom htah ka kene cha. Hai chi nong sa. La la le ki chen ta. So, saru. Jubilee saru. Saru la. He, la zo he. Pa chu ba vi lo ta. He, na la bao cha ta he. He la best. Ma na best prize na cha ta. Sa he. Thu sa sa. Thei se na. Thei se na. Lo ka si na. Cha. Maria, zai sao. Tu sport cha kira. Luka group leader, za Maka group leader. Cha ko ha le je le ya group leader cha. Ko le je leader cha na cha ta. Ni ta cha na. Cha. Leader cha cha pe na. Ni chu la ma. Le chok ta na. Chu lai ta. Best girl idol. Sata hmâ na, Jubilee Idol. Cha sata. Hmâ la ho, na thlatuhpa photographer, hmâ ni ba. Ti si chokha sport, si ha ta si he ta bi lo ta. He Jubilee ko chine. Sa ne o vei za si ha ta bi lo. La de do. Next assistant secretary o vei za. Ta. La ha ngau sport. Ma la chi la rei khai ta i. Special za. Chu khai kong na si. Kong si, tin da lo. Ngau. Mana cha, ka chok kha ngol thra ba cha ta. Ko ne he rau na ma ta. Ta la pasa. Long sa. Ano to dos po. Na, izo ta chi la bin na na ba ta. Kiri kiri hala on la ba ta la. Ba ta bila na. Hela idol. Che idol. Chata. Hela media cell. Na za. No na. Che. Los mana. Za. Za. Upa, tuma ko china ya chairman. Ma ko chi thei cha cha he upa. Za zi cha ta ma chairman. Chan ri ei za he na he ko chi thei zo nei thei cha cha. Olo cha KTP ko. KTP president cha ta, ko chhina cha ma ku la le ya. Hala in charge. Pe dia ta. Hla cha ma. Nai bi hla cha. Nai za ko chhi ve, mo he lo chhi sa ta. Member zo te ma ne za. Khai pa na ko chhi mo te ya cha ta. Member zo cha lo na na za pi cha lo ve, mo mi se. Po ho te cha, po bi te cha ne ko lo za. Thei kei ne bi hla va cha za. Kei hla la na he, ama ra za ta ku ti le bi te ni zon. Hla la na, te ku za, Platinum Jubilee ma ma la, ku le te la, za ni ku le za o ba ra, ma ne ba ba ro ra. Ti ni zon za le sa. Ma he, ta tla le ba ra bi ta. La pu ta. Ma cha na, cha ta. Decoration board na, cha rai ta. Na, photo bu cho ma za zi ya. Le sar thei rai ta. Long sa. La ba board na. La ti kiri. La vi la ti kiri. Class nei kha ki pen la. Chi kha he se nei kha ta ha he ju li ko chi ne lo ve za sia ta za si ta. Office zo so kha re zo sing ha si se nga ve za. Ha bi lo. Le thang au cha, pha cha, hai che cha. Le ra da sau he he ve ra ta za ko chi bi lo ta. Wi ti chon ne o ve za, kei ni la, na zi cha, KTP te ma va, ta, ti ma pa va cha. La ti tu ti ka cha, ra se le ta. Sa ru se le sa ta. Sa ti se ni kha ra ta. Maria, Maria la pnei tu sa. Maria la collection. Collection sa. Chita la la. Ma KTP cha Maria pnei tu sa hai sa. Kei mo ser lai lo. Saru je ba pa ta ma na thap la pa bar. He he ko par thi na cha. Ko plar. No, ko plar na, cha ko plar na. Le ha, ku ta. He na ni cha. Ku ba che zo ho. A sai phlô phai ta. Ka la du khu na ba. Te chu phai ta ni ha ko ka la. He lai nuah sa. Miss Bedi zo, o sinu cha. Nâ he, ko sina te man ma ta vi long sa. Do ko nim he. Nek ta den rulan khat ba ngit la la. Tuma special, special a ya. Ma special ni khai na. Special na be sei na. Ko na chambi ro ndai khai ma. Chambi ma. Camera dan chi ma. Kisa la ona si ma ra next vote he te ntla khai ki la. Ha he nga ko na. Hala. Ma, Jubilee ta cha ha chi za phu za. Ami vite, vite kha ma bara. Action. Lan ki pa no ha comment pa ti cha. He ma he che za. Ki ti dei nai za ha u the ba. He pa so ba ta. Nai zo ha u pha cha na. A lo so lo ti na. Hmâ za lo chi che cha, media se na he, a chau tha vi lo ta, a mai za zi he za ngâ pô nai va ram ha vi pi ta, sun hai ki pi bra zo pi za, lo rum he se za media se na chau la za, lung bi i vrei ra cha cha, tun he la he, service pu ko ba ta za, David Top Ten he program zo de, Top Ten he za, he bo de hmâ chau zo de, short video za ma the o mai che na ki ta, a chau la za vi long sa va cha cha. Seven half time za. Secretary ta hawa. Tuma nai la, ma nai sa na tu pa ba ti ne he. Ti ne mo. Aba, am no na ha. Che cha, secretary khe nu ha, le phaji ta, KTP ma nau zu de. Na chi pin hei tu sa ma ta. I KTP a member la hei na, lau cha le ya. A pa na sta. Abi vu rei rei ha la pri ta ha. A pin hei tu sa ta ra. Pu va, si Johnson, conductor sa ta. Ma chi than ri cha la zo, i hral che re le za ma. Kau kha chau za, i bru ta, i long sa, o nu hla tla na u chau ta sa ta, tla kha sa pha, tla kha sa mu ku pra bli, ma hla o kre tik pen na za si la ki, ai le pastor ta, ma thu tlen zo ma dei chau ma ta, ma nai cham cha, i long sa, che kau cha, ma o chau cha, development thi za so kha sa ma pe tek ti za na be se za, ko ma chi khe la ri. Na bei thei, na bei sei sang sem nei. Nei. Musician na zai ta, tlep nau thei lei na. Nei la cha se la rio ta. A cha para la cha cha. Ta pa ti ta ko le ya. Nei, na di ti he. Ko chi ne za, tin ho cha. Nai he bai a chau na he. Executive na zo cha. No. Tin ha, na di ti mon da cha da. Ri la on zo ki chau na zo. Chi long mai.